Ejja bwe wōt ak. Joḷọk aō bōk en kein kajin pād im ba juj ṃaat ak āindein an men bwe ren bajjek im kaenōṃṃan im ba ejja ṃōṇōṇō in mijak ippān. Āinwōt an eḷap ren ro ṃōṇōṇō. Etal etal eḷap, enaaj wōn an eḷap. Ej ro jebwe pein doon im etal ṃōṇōṇō. Etan ḷọk raar etal ṃōṇōṇō, ba ṃool eḷap eo ej jokwe in etan in ba bōj. Kiiō ewōr juon al ij roñjake jān eo, ej al kake kōto wōn. Jabwaan eo ar waḷọk e, ej ba ilo ṃōn kōttar, ej jab ilo ṃōn kōttar, etan ṃōn, jikin jabwaan ej pād ie, etan ṃōn bōj. Eṃṃan jikin jabwaan. Kiiō, ḷak ro ḷọk waḷọk, jọteen eo ro inaaj kiki. Im rej roñjake an kōrā in. Rej roñjake an jañ bajjek, ilọk, roñjake aer ro ettōñ, rej ro je. Ikien bajjek ilọk, abij doon im ekwe jañ. Kōrā in, kōrā in. Eḷap, eḷap. Kiiō iien eo, ak ear jab jeṃḷọk aer kajjitōk in. Etke ej bajjek kōn eṃṃanḷọk iaan aolep buñ, kab etke ej jañ. Bar. Kiiō iien eo ke eḷap ilo jān eṃ ej jab aō kaṃ in keotak. Enaaj lukkuun kwaḷọk ke ṃool iien men eo ippān. Kiiō jọteen eo enaaj waḷọk ñan e. Enaaj ba, ekwe kōn ke kwaar rupe kalliṃur aō ke iar ba kwōn jab kwaḷọk ke ñan ṃool iien. Ekwe kwōj jān iien bar lo eo. Ak eḷaññe enaaj waḷọk ilo jān enaaj, kwōnaaj keotak im enaaj mour ilo jān. Ekwe kwōn kab likūt etan Markeñe, ñe ḷaddik, kwōn kab likūt etan in Ḷōkōṇaat. Kiiō enaaj keotak im waḷọk āti Ḷōkōṇaat. Ak armej eo ear ṃōrañḷọk, ear ṃōrañḷọk enañin iuṃwin bajjek jilu emān eo kwe wik. Im ijo raar tōttar eo an jako an eṃṃakūt ri Kapinburu im ri ilo jān men eo ri Kapinburu. Ḷak ālikin iien kein raijjọk, ekwe kōto wōn, im jeḷā im kōṃṃan ippa eo. Im enaaj kwaḷọk ke ear ṃōrañḷọk, im lo jabwa in. Im enaaj kwaḷọk ñan irooj eo, bwe ro jen ekkatak wāween jabwa in. Kiiō ro naaj etal im ekkatak. Ekkatak jabwa in im ḷọk. Bwe lukkuun an kiiō, enaaj waḷọk juon rikijet. Rikijet eo ej waḷọk jān juon aebōj. Aebōj ej pād wōt iien in. Ej pād wōt iien in. Jikin ekkatak jabwa in. Kōn men eṇ enaaj jañin wōt lōb. Im ej kiiō tōre ḷọk ilo iien. Ijo aebōj eṇ, rikijet ear waḷọk e, ej pād wōt ñan kiiō. Jej kōjerbal dān eṇ. Jej jijet wōt ilo tōre in aebōj eṇ, ilo tōre in kwaḷọk. Jabdewōt juon an jeiū. Erreo dān eṇ. Kiiō, ro jenaaj jab ba ṇe rej ba, didu. Leḷọk ro, ro jej didu. Ro jān, kumi eṃ ej ro jej. Allōke ri bwidera. Etan, bar ej aō rej ba didu. Kiiō eḷap didu jab ba bwe men. Aḷ eo an, leḷọk ro ippān aer. Kallimjek im eppān ri. Bōk ḷọk ḷọk an wūlio. Im eṃṃan kōrā ko. Eṃōj eḷak ro ḷọk. Kijoño kōn. Bwe ṃool iien ko an. Im ro leḷọk ro rej jab. Jiṃṃaer, ren ḷọk ḷọk eoon ko, rej, aḷ, ippān aer rej ḷọk ḷọk. Im bōd. Kiiō enaaj etal im aolep ro jab ba ta eo ej jake. Etke ej an didu jab ba bwe didu ṇe. Ejjab kōṇaan ḷōṃaro ṃool jān ippān aer kijak ṃool jān i. Ibuḷōn kumi eo. Kiiō irooj eo enaaj kōṃṃane juon peipe. Bwe ro jen kab pāle kijoñ in im ri bajjek eo. Ñan Anij en raar dibōj kijoñ in ilo eoon jabōn eo ej ba, eḷap ilo Ippirle katurur jet tok, Ippirle in ippeplap in, epen ṃwijjir eo etok pāle. Kōn ke kar pāle ilo ṃokta ilo ikkure in. Ak eṃōj an irooj eo ṃool eo en ba, eḷaññe enaaj pāle, koṃ kar pāle ilo. Bwe koṃwin dibōj ilo ajri in. Iar ba, eḷap ilo Ippirle katurur jet tok, Ippirle in ippeplap in, epen ṃwijjir eo etok pāle. Rej dibōj ṇae, iṃōḷ eo jeral ḷọk. Emi, emi. Ak bōlen eok, aetok bwebwenato in, ak bōlen eok. Koṃwin kanooj in ṃool. Ṃoto in ad, emej Rubukwi Ṃail, eo me ej jepeḷe aelōñ jiljilimjuon in ad, eo me ej kūtbuuj ṃanit eo ad jān rūtto ro ad jān jinoin. Jej kaṃṃoolol Anij kōn ke ear barāinwōt leḷọk ñan kien eo ad, eṃootata ikōṇaan kautiej kien eo ad, president eo an aelōñ in Ṃajeḷ in ad, barāinwōt uwaan cabinet eo an im Nitijeḷā eo ad, ro me raar seal im kapine ṃanit in ad, jepelpel in ke ej uwaan. Kōn men in, jej kaṃṃoolol kōn ke eṃōj an rainin eṃōj an lutōk kobban alele eo me ej dāpdipij ṃanit ko ad, eo me ej iep eo me ej kobban men otemjej. Elutōk rainin, jej lo wōt ilo wa in rainin. Wa in ej bōktok an lañ in wa ko ad etto, emeken jerak jān aelōñ ñan aelōñ. Wa in meñe koṃij lo jekjekin dein, ak wa eo me ear itoktak ñan aelōñ ilo tariṇae ko barāinwōt, ke ejeplōklōk ri Ṃajeḷ ilo tōllọkun Ṃajeḷ in, im jet ri aelōñ rej pād ilo bar juon aelōñ, jān wa in me ear bōktok bōktak. Ilo wa in, ewōr wōt jilu men ko ilo eoon wa in. Ṃōṃaan eo jilu eo e ippān iep, ṃōṃaan pāle wōt. Ewōr wōt jilu men ko. Lemeañ, iepeañ, kab ḷein ilo jebweañ. Ekkar ñan wōt tok ñan ṃanit ko ad ke ej jilu men ko. Ilo barāinwōt in pinal eo ṇe, ej Anij, ej momo. Ej kakōḷḷe ke bar ṃanit eo ad. Ṃanit in eban jako, kōn ke jolōt eo ad jān ro jiṃṃaad. Eḷaññe jenaaj meḷọkḷọk ṃanit in ad, innām jenaaj jeppewa, ak jenaaj tūrḷọk aelōñ kein ad, enaaj oktak im pedo. Kōn men in, jej kalimjek wa in im keememej tok, bwe wa eo ear dāpij ṃanit ko ad, im jej irooj ro ad rekōn itoktak kake. Wa in, ej juon wa eo me ekakememej kōj, ñe jaar meḷọkḷọk, kōj ro kōrā, kōj jurake aelōñ kein ad ilo ṃanit, jen keememej, bwe kōj eo jej kabjer ṃanit eo lọpiden peid. Rainin, aelōñ kein ad ej ejaak ilo lọpiden juon pein kōrā. Kōn men in, jen leḷọk kuṇaad ñan ro nejid me rej rūttotak, bwe jerbal eo ad in im kakememej er. Meñe elōñ pepa ko reḷap rej bōktok jān aelōñ ko reḷap im rej jikuuḷ. Ak keememej bwe ṃanit in ad, en jab jako, en jab tūrḷọk. Eḷaññe eḷap tūrḷọk, en jako, jenaaj jeppewa, jenaaj jeppewa, ejjeḷọk ad kapijuknen. Kōn men in, jej dāpij kapijuknen ad, āinwōt ke jej lo ilo ṃōttan men ko me eṃōj an alele bōktok bōktak rainin. Ilo wa in, eḷaññe ejjeḷọk captain in, innām enaaj peto petak. Elōñ iju ko me wa kein ad, ekōn ejjeḷọk ad kaṃbōj etto, ak ṃokta jān aer jerak, rej reilọk im kalimjek lañ, lale kōdọ ko. Ilo boñ, rej ektak iju. Inaaj jerak juon an iju ko me ṃōttan ijun jerak ko. Ḷote, ḷote ejja eo kajjien ke jikkut me rukut etto retak, likmejān añ eo. Eḷaññe kwōjab reilo retak, ak ilo eoon juon wa, innām eban tōke ko aer ilo aṃ, ak kwōnaaj buñ ilo ṇo ko reḷḷap. Kwōnaaj tūrḷọk, im ḷe ilo, ḷein kijdik ko ilo, eñṇe ilo wa pepe kaṇe, koṃij lo wōt. Kōn men in, jej kanooj in kaṃṃoolol Anij bwe ear dāpij, ear letok ñan kōj bwe jen dāpij ṃanit in ad. Wa in, eḷaññe ejjab ektak iju, āinwōt ke ej kaṃbōj eo etto, ejjab ro. Ijun añ, añōn añ ko me reḷḷap kūtweer, im ijun rak ko, iju ko barāinwōt, ijun jerak ko iōñ, ijun jerak ko irōk. Inaaj jerak juon an ijun jerak ko iōñ, eñṇe ej ba, Iut in, iien eṃṃan uwe ko, Rej kar to ṃaan eo aer, to ko ippād mijelle, wa illoñḷọk. Iju eo me ituiōñ, ijun jerak ko me ejāmin okpe. Meñe elōñ ijun jerak ko renaaj okpe. Ḷimanṃan ejāmin okpe. Eñṇe ej ba, itok ijin eṇ ej, ektak ṇa raan ikdar ṇe ṃan jiṃṃaad eo ilo roñjake ej itok in, kōtak ijin eñ in im kōmmej. Jen keememej ṃanit in ad, en jab jako, en jab ruj, en pen, bwe en ad ṃanit eo me ejāmin okpe, ak en pen im tōtōt. Kōn men in, inaaj bar jakeḷọk iien in ñan eo ej bōk eddo. Koṃ kanooj in eṃṃool.